Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Berkuasa Kas Ampun Dosa, berdasarkan Matius pasal 9 ayat 2 sampai ayat 8, dan ayat renungan ada di ayat 6. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang Maha Murah dan Maha Kasih, saat ini Tuhan, dengan kepala tertunduk, kotong datang memohon pengasihan Tuhan. Biarlah Tuhan sendiri mau berfirman untuk kotong. Mari Tuhan berkati kotong semua. Amin. Lukas pasal 9 ayat 6. Tetapi supaya bosong tau e, di ini dunia ni Anak Manusia pung kuasa kas ampun dosa. Sodara-sodara, su dari dolu ang, sejak kotong menjadi Kristen, kotong mengaku bahwa Yesus tu adalah Allah. Allah yang menyatakan diri di dalam Yesus untuk menyelamatkan kotong manusia dari dosa. Jadi Dia adalah Allah. Di dalam Yohanes 1 ayat 1 dikatakan, Yesus tu adalah Firman, dan Firman tu adalah Allah sendiri. Nah, itu ahli-ahli Taurat dong, dong mengamok. Kenapa ko Yesus tu angka-angka diri jadi Allah? Su talalu lai. Ko Dia manusia biasa ang, ma makan puji lai. Padahal Yesus tu rendah hati. Bayangkan sa, Allah yang turun menjadi manusia tu mau rendah yang karmana lai. Dan Yesus sendiri kas tunjuk bahwa Dia berkuasa kas ampun dosa manusia. Andia ko sebelum Dia kas sembuh itu orang lumpu yang orang-orang dong bawa pi Dia tu, Dia bilang, "Hai anak-Ku, dosamu sudah diampuni." Nah, sodara-sodara, kotong perlu bersyukur. Allah yang kotong imani di dalam Yesus Kristus sungguh-sungguh mengasihi kotong semua. Dia adalah Allah yang berkuasa di dalam kotong pung hidup. Jadi kotong sonde perlu kuatir. Kadang-kadang kotong gelisah. Karna apa? Karna kotong ni pung hidup son betul. Kotong son betul dengan sodara sendiri, son betul dengan kawan, dengan tetangga, bahkan deng diri sendiri. Jadi, kotong ni harus ingat bahwa Yesus su kas ampuni kotong pung dosa. Jadi kotong ju harus hidup di dalam pengampunan. Tuhan bukan hanya kas ampuni kotong pung dosa, tapi Dia juga tolong si lumpu untuk bisa bangkit dan berdiri, berjalan. Nah, kalo su begitu, berarti Dia ju bisa kas sembuh kotong pung hati yang hancur, gelisah, dan kuatir. Karna itu kotong perlu bangkit. Bangkit, berdiri, berjalan, semangat dalam menjalani tantangan-tantangan hidup ini, karna kotong sonde berjalan sendiri. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini, mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga, Tuhan su memberkati kotong semua dengan firman-Mu. Biarlah Tuhan, kotong boleh ditolong untuk menyerahkan diri penuh ke dalam tangan kasih setia Tuhan. Berkatilah kotong semua, Tuhan, dalam nama-Mu yang kudus, Yesus Kristus, kotong berdoa. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.